He, Gama Defli. Hadia khöu bali? Apa? Oh, siga-siga ndra'uga. Si manö khönia we, na inötö hari Satu si mane da'a. Lau, hadia göda? Lö sa'ae ni'ohegu göda ba hari Satu, oi la hari Satu. Oya sibai khö rörö dödö. Lau. Hadia ni'ohe khöu ba hari Satu ba da'ö? Lau. Ba ya'ugö göi, ya so manö baröda agu. Lö tagö wa sibuk baröda. Oya sibai manö kegiatan. Jadi, andrö wa lö sese kalua ndra'odo. Ana, baga sekhö me no falukha ita ba zi ma'ökhö ta'ali. Lau. Börö omasido mena fahuhuo ita ba manö-manö andre. Lau bali, hadia kira-kira manö-manö da'a khö bali? Ada tahu ita? Lö sa tahu ita we. Manö-manö da'i, manö-manö nitunö-tunö ndra satuada meföna we. Ba na lö fatimba khöina, tafaehagö khö ndra talifusöda manö-manö da'a andre. Ba lau bali na osor ndra'ugö. Lau, ba si mane da'ana, Gama Defli. Lau, Gama Pasra. So manö-manö andre sinangea tatutunö khö ndra talifusöda. Samondrongo ya'ita, he ba Danö Niha ba mendro manö göi ba danö werato. Lau. Manö-manö andre ba'e faoma laosi. Siga da'a khöu li na. Ye siga. Lau. Ye so, so faondra ira da'a göi ba börö ndrima kafalö khö duada razo. Lau. Ye faondra ira da'a, meföna le. Lau. Na meföna andre fahuhuo gurifö. Lau. Faböi ira da'a. Tapi sama. Da'ö na. Ba we'atehara ba da'ö. Lau. Owai atoru mbua ndrima kafalö khö duada razo. Ka maudu sibai göi so ira da'ö. Lau li, arö göna khöra le. Ai ba tokea ira dania iwe. Lau. Iŵa'ö Ba'e, "He Laosi, ba wa'atoru ndrima kafalö andre mege khö duada razo. Lau. Hewisa wamondrongou? Ye famondrongogu oföna moruru. Ye khönia Ba'e, lö'ö le. Tenga ye da'ö khöu. Lau. Fasala ndra'ugö ba da'ö. Famondrongogu mege da'ö oföna mokoko. Awena moruru. Awena moruru. Lau. Ye Laosi, lö'ö le, he gofu sa'ae tafastipal ta'a. Oföna moruru mege wangi'ilagu, faifagi si'ai. Lau, fadawa ira ba da'ö, fadawa ira. Lau. Ibalau. Na tafaigi ya'ö khö zatulö. Lau. Mahemolu sulöwongi möi ita khö duada razo, tafatimbai'ö khönia ya'ö. Lau. Ba fazazi ita. Haniha dania zi kala ba dahö-dahö da'a khöda? Lau. Ba akha igule'önia tuada razo. Dani gule ba nati? Haniha zi kala wi. Lau li. Ye Laosi, ba lau bale. Lau. Niŵa'ögu khömö mege i ba ula'ila sibai hörögu. Oföna mege moruru, awena mokoko. Ana dania wa tefuta khömö ndrö i Ba'e. Wa otebali i. Ye otebali. Lau li. Ndrö irugi sihulöwongi mahemolu. Möi ira khö razo. Möi ira khö razo. Mofanö Laosi andre, ha fofanö ahe. Ara bali, ara dase. Ara. Fofanö Ba'e alio. Hadia meföna hogu geu manö misi yawa. Iya. Itörö-törö Ba'e. Ba Ba'e dana i, Ba'e sabölö. Lau li. Ofeta khö razo, yo. Ofeta ia khö razo. Ba'e no mege no. Ba'e mege no ba ilau fahuhuo khö razo. He razo. Hana Ba'e wa hulö sei ndra'ugö? Lau. Ye wa hulö sei khö ndra'odo andre. So mena'ö nifatunöisigu khömö andre. Hadia da'ö khöu sa ba, Ba'e? Lau. Ba ndrima kafalö andre khöu, tuagu razo. Ba tefaudu so ndra'aga daruaga Laosi. Lau. Me atoru mbuania andre. Lau. Malau fadahö-dahö ba ndrima kafalö andre. Ba umane khö Laosi, "He Laosi, ba wangi'ilau mege wa'atoru mbua ndrima kafalö andre. Hewisa wamondrongou? Hadia oföna moruru ma mokoko?" Ba niŵa'ö Laosi khögu, "Oföna moruru sa." Labu. Ba no malau fazazi, tuagu razo. Lau. Haniha zi kala ba ögule'ö. Labu. Ndrö itema razo. Yö si sala ba da'ö, sanguma'ö oföna mokoko. Awena moruru. Awena moruru. Yö Ba'e, alai ndra'o, ndra'ugö le razo. Na ögule'ö ndra'odo ndrö ba lö eluaha, afuo. Ba na ögule'ö Laosi dania i, atabö si'ai. Mona gole nasa? Mona gole. Labu. Razo hei sasale. Iyo ya'ia we, so ia moro sa faigi ta dania, o fazazi ndra'aga. Yo, lö ami ndra'odo. Lö ami ndra'odo, afuo. Labu le. Börö Laosi, oya sei khö bua geu ni gagania, ba atabö sibai ia. Ihalö kesempatan wai börö me ladi Laosi ba da'ö. Me lö Laosi. Labu le. Hadia khö no mege no sale. Ia razo, ba lau bale, hana da'ö sa, da tabaloi ia ua, ha iŵa'ö göi. Lau. Hadia khö no mege no ba tohare Laosi, ai moro sa aböi-böi. Lau. Iŵa'ö razo, "Hana Laosi wa tohare ndra'ugö?" Ia le tuagu razo, so mena'ö nifatunögu khömö andre. Ba ufökhi dödögu no oföna irugi Ba'e. Ba te'oi bakha khöu. Oi bakha khöu. Ibini'ö razo ia lö'ö. Yo, ayomo. Lau le. Ia yomo no mege no ba. Imane razo, hana, hadia nifatunö simikhö? Labu. Iŵa'ö Laosi, ba no malau fadahö-dahö Ba'e. Lau. Ba lö u'ila dania aö khö zatulö ia andrö. Amagu razo. Amagu razo. Lau le. Ia lau. Da ufatunö khömi ua. Lau. U'ila sa'ae geluaha da'ö. Hadia khö razo ba meföna. Lau. I'ila fefu si siŵa mariaka. Yo, u'ila khöu da'ö sa'ae. Fe'asomö ba da'ana, ba he Ba'e da'a. U'ila geluaha. Lau. Andrö itutunö khönia Laosi no mege no ia ba, no malau fadahö-dahö Ba'e. Ba bua ndrima kafalö andre khöu mege ba, tefaudu si'ai atoru me so ndra'aga ba börö. Iya, ba. Ba iŵa'ö khögu Ba'e, ia so zi oföna moruru ba mokoko mbua ndrima kafalö andre khö duada razo. Ba niŵa'ögu khönia oföna moruru. Moruru. Ia niŵa'ögu khöu, Laosi. Ö'ila da'ö dima, razo. Labu le. Tenga dima biasa manö. Biasa manö. Ana. Dima Razo. Lau le. Lau le. Na aekhu ia tou. Oföna mu'ugu ia. Tenga oföna moruru. Tenga oföna moruru. Awena tegaulö ia misa ba da'ö moruru ia sa. Jadi oföna mokoko ia. Oföna mokoko, börö aekhu tou nia mege da'ö. Börö me no asara döra no mege no. Asara döra. Labu le. Andrö ia Laosi ba lau ba le Razo, hana na. Berarti andrö kala Razo. Kau saya ba da'ö. Iya, na kala ndra'odo. Ha ba idana'i. So goroisagu khöu. Imanö khö Razo. Imanö khö Razo. Labu le. Na megaragö gule eu ndra'odo andre. Lau. Ba na no sa'ae moba'a-ba'a hörögu andre. Ba halö wondraru. Lau. Ösuko hörögu, börö lö ami dania nigule da'ö na lö hadia ösuko. Ösuko hörögu. Eh, hörögu. Labu. Ba fafaigi ba ifu, ena'ö ahatö hörömö. Eh, ena'ö pas bale. Eh, ena'ö pas. Lau le. Andrö ia Razo ba lau. Te ia andrö. Hadia khöu no mege no sa. Lataba. Lataba Laosi no mege no ba mofanö ba'e. Musu-musu dödönia, wai fa ndra'odo moroi ba wa'amate sa'ae. Ya, ya. Berarti göna ndra'odo. Eh, lö göna ndra'odo sa'ae fa'amate. Hadia khöu no mege no sa. Lau. Andrö ihaogö Razo ba itatama, ba igule, ba ibelada bakha. Kua. Ikua. Ah, misi ba ida'ö le baluga. Andrö ibe ba dödönia no mege no hadia goroisa Laosi. Lö olifu ia da. Lö olifu ia, börö lö ami dania bale. Ya. Lö ta'ila hadia geluaha khönia. Ya. Ba dödönia. Apalagi meföna ba lö sai geluaha da. Ah, oya sai geluaha meföna. Labu le. Andrö ifatahi-tahi halö wondraru. Tuko. Oi suko. Börö me no mo'otu-otu nidanö. Ah, oto ba'e ba hörö Razo göi bakha. Ba wanukonia da'ö. Ba wanukonia da'ö. O dobu-dobu wa aboto göi hörö Razo. Ba aboto göi hörö Laosi no mege no. Lua-lua Razo mege no i mate ia. Börö me uya wadada uya abögö si. Uya abögö si sala no mege no. Jadi eluahania. Lau le. Fatua lö hadöi ua tafareso hewisa wa'asindruhu. Lau. Ai si lawa wowo ihede-hede moroi baero. Böi tafondrondrongo. Böi tafondrondrongo. Lua-lua dania möi fa'ate alada. Ulö zi mane khö Razo da'a. Ulö zi mane khö Razo da'a. Oföna ifondrondrongo khö ba'e. Oh, oföna ifondrondrongo khö ba'e. Jadi ulö zi mae da'ö nö manö-manö andre sanandrösa ba ba'e Laosi ba ndri makafalö andre khö dua Darazo. Ana osi gada. Eh? Pasra lau bali ada. Oke.